Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Салат-салам лъеяв аварагасул лъималазул баян. Цинги аварагасе анкьго лъимал гьаруна, кӀиго васгин ункъо яс Маккаялда гьаруна. Гьезул бищун цевесев Къасим 2 сон байдал, хадусан ГӀабдуллагьги, гьевги гьитӀинго хвана. Къасимиде тӀадего Зайнаб жиндие гьаюна, гьей ислам бачӀинегӀан чӀаго нахъе хутӀана. Никахь-магьари гьабун, Абул ГӀасие кьуна, гьесие васги ясги Зайнабица гьаруна. Ясалда цӀар Амамат, васасде ГӀали лъуна, ГӀали гӀолохъанлъуде вахинегӀан хутӀичӀо. Расуласе хирияй Амаматин абуни, Абу ТӀалибил ГӀалие, ФатӀимат хведал, кьуна. Рукъият, Умму Кулсум, ХӀабибас кӀияйгоги имгӀал Абу Лагьабил кӀиго васасе кьуна. КӀиявго вас ГӀутбатги ГӀутайбатги рукӀана, «Таббат» рещтӀун хадуса ригьин хвезе гьавуна. Абу Лагьабил хӀакъалъулъ рещтӀидалхо, инсул хӀакъалъулъ аятал рещтӀунил абун, ригьин хвезабуна. Ригьинал риххун хадуса Шамалде тижараталъ, даран-базаралъ, унев вукӀарав ГӀутбат АхӀмадихъе вачӀана. Умумузул динги тун дуца, ригьиналги риххун, гьанже мун хӀажат гьечӀин ХӀабиб инжит гьавуна. Аллагьасдехун вуссун Расуласги гьарана, гьой тӀаде тӀамигиян гьесие дугӀа гьабуна. Гьениса ГӀутбат ана, Шамалдехун къокъана, къасе чӀараб бакӀалда гъалбацӀалъ талагьана. ГӀутайбатин абуни исламалде вачӀана. Исламалде вачӀарав ГӀутбатинги бицана. ГӀутбатги ГӀутайбатги кӀиявгоги вацасул, кинаса батаниги, къисмат гьединаб ккана. Гьелда хадур Расулас ГӀаффанил ГӀусмание Рукъият лъадилъун кьун, гьесулъ йикӀаго хвана. Гьей хваралъуе ХӀабибас Умму Кулсумги кьуна, Аллагьас вахӀю гьабун гьедин бачӀун букӀана. Бищун хадув гьаюрай Хадижат эбелалъул, АхӀмадил берзул канлъи ФатӀимату Загьра йиго. Загьрауллагь ХӀабибас вацгӀал ГӀалие кьуна, вахӀюгун Жибрил вачӀун амру гьедин гьабуна. 400 мискъал месед магьаридае лъуна. Мугьажирал-ансарал нугӀзаллъунги рукӀана. Расулас кӀиязего лъикӀаб дугӀа гьабуна, дугӀаялъул баракат кавнуялдего щвана. Зобракьалдего. Сайидатун нисаи ГӀалица ячунелъул, руччабазул бищун хирияйха, 15 сонил гӀумруялъулъ йикӀана. Асадуллагь ГӀалиги гӀумруялъул къоязул 25 сон барав чи вукӀанин бицана. Цинги ФатӀиматие ХӀасан, ХӀусайнгин, МухӀсин, Умму Кулсумгин Зайнаб, Рукъиятги гьаруна. Рукъиятги МухӀсинги гьитӀинго накълулъана, Нурул Абсаралдасан накълу дица босана. Данделъараб заманги рамазан моцӀ букӀана, Расулас гьижра гьабун кӀиабилеб соналъул. Эмен накълулъун хадув 6 моцӀинелдего ана Загьрауллагьги панаяб дунелдун. ФатӀимату Загьра. Дунялалъул гьаб рокъо 28 сонги бан, мусруялъуй жемана ХӀасан-ХӀусейнил эбел. Алжаналъул ахӀи щун, ХӀабибасул ФатӀимат, хӀайранго ГӀалиги тун, къокъана Фирдавсалде. 10 соналъул рекъел къурайшиязулги ккун, Расулас жив тӀадвуссун Мадинаялде щведал, дунялалъул мулукал исламалде ахӀизе кагъталгун чапарзаби рахъ-рахъалде ритӀана, ханзаби ахӀизеха исламалде. Абу БалтагӀатил вас ХӀатӀиб Мукъавкъисихъе Мисриялде ХӀабибас рисалат ккун витӀана. ХӀатӀибги Мукъавкъисги кӀиявго данчӀвана, диналде жив ахӀараб кагътил мурад босана. Мукъавкъис данде чӀечӀо, ХӀатӀиб къабул гьавуна, къиматал сайгъатал ХӀабибасе къачӀана. Салам хъван кагъаталъе жаваб хӀадур гьабуна, жиндирго гьадиятал гьелги жанир рехсана. 1000 мискъал месед, 20 гьабураб ретӀел, рекӀине Дулдул, ЯгӀфур, бацӀцӀадаб Наил гьоцӀо. ГӀорцӀинал цӀарха Дулдул, ЯгӀфур буго хӀамаялда цӀар. Бищунго къибтӀиязулъ къадру бугезда гъорлъан гъаравашал кӀиго яц Мариятги Сайринги. Мукъавкъисил гьебщинаб сайгъат-саламги босун, Мисриялдаса ХӀатӀиб ХӀабибасухъе щвана. ХӀурайжи Мукъавкъисил сайгъат битӀун гурони, исламалде вачӀанин бицараб хабар гьечӀо. ХӀурайж доб ханасда цӀар, хадув гьедин сайгъат битӀун гурони, исламалде вачӀанин абураб хабар гьечӀо. Мукъавкъисил сайгъат Мисриялъул къибтӀия тӀагьай Мариятица Ибрагьимги гьавуна. Гьел кӀиявго гьесие гьадият гьабурай кӀиго яц. Гьелъул цояй Марият аварагас чӀужулъун ячана, гӀалайгьиссалату вассалам. Мариятица Ибрагьимги гьавуна. Ибрагьим гьавураб сон гьижра гьабуралдаса микьабилеб букӀана, 2 сон бачӀев хвана. КӀиабилей гъараваш Сирин, Мариятил яц, Сабитил вас ХӀасание ХӀабибуллагьас кьуна. Сайидатун Нисаи Загьраил гьел наслаби гӀасрабазго жал сунчӀел суружаллъун хутӀана, чирахъаллъун. Хадижатил авладал, аварагасул лъимал, ункъго ясгин кӀиго вас Маккаялда гьарурал, гьезул бищун хирияй Расуласул берзул нур ФатӀиматил гурони наслу нахъе хутӀичӀо. Наслабаз цоцахъе кьун, гьоркьоса къотӀичӀого, гьезул баркаталъ буго кавнуго бечед гьабун, зобракь Бичасул рахӀматалъе, ХӀабибасул файизалъе баввабал къусамаал акъдабулги гьел руго. Гъапу чагӀиха, халкъалъе жо бикьулел чагӀи. Аварагасул сират, агьлуялъул хиралъи. Аварагасул берцин хьвада-чӀвадиха, гӀумру-яшав, гӀалайгьиссалату вассалам. Агьлуялъул хиралъи нилъер бицун хӀалкӀолеб хӀакъикъат гьелъул гьечӀо. Гьединго бугониги, кӀварабгӀан къадар рехсон, Расулгин агьлуялъул гьалмагълъи бокьун буго. Рокьиялъул гӀаламат бицен гьаби бугелъул, гьеб тун батӀаяб мурад тӀокӀаб нилъерги гьечӀо. Гьел рокьиялъул давла бичун босе кӀоларо, БетӀергьанас вагьбулъун кьурасе щун гурони. ЧӀобого кьун. Щибаб кьолеб жоялъе цо-цо шартӀги букӀуна, кӀулалъул ца камуни киритги рагьуларо. КӀуди кӀул рагьуларо. КигӀан иман загӀипаб агьлу нилъ ругониги, авараг вокьулезда гьоркьоса рахъугеги. Амин. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьесул агьлуялда гъорлъ умматго гӀахьаллъулин гӀуламааз абула, Аллагьасе рецц буго. Рукъалъул агьлулъунги АхӀмадица гьаруни, гьанже шукру гьабизе щив чиясул хӀалкӀолеб? Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, расалъул баракат. ХӀикаятазулъ буго, гӀадада бицунаро. Балх абураб бакӀалда цо чи вукӀаравила, кӀиго васгин гӀемераб боцӀи-малги нахъе тун, гьев чи къоялги лъугӀун къадаралде щванила. Щвалилаз ирс бикьизе боцӀи гьоркьоб банила, бащад гьабун кӀиясго гьеб кодоб босанила. Ирс бикьа-къотӀун хадуб хирияв ТӀагьаясул бетӀералъул лъабго рас нахъе хутӀарабила. Лъабалъулго цо-цо рас кӀиясго босун хадуб, цо нахъе хутӀаралда тӀасан кӀалъаралила. КӀикъотӀизе бугилан кӀудияс абунила, адаб тей букӀинилан гьитӀинав чӀаравила. ГьитӀинасде кӀудияс лъабабго рас дуй телин, дуй щвараб тӀолабго мал дий те абурабила. Дуй щварабги ирс дий тейилан. Инсул тӀолго боцӀи-мал кӀудиясе танила, Расуласул лъабабго рас гьитӀинас ккунила. Гьоркьоб мех инелдего доб боцӀи-малги чурун, хӀулараб чахъу гӀадин дов вац хутӀаравила. Цинги хирияв ХӀабиб макьилъ вихьаравила, хӀал-хӀукму гьесие бицун гьав зигардаравила. Расулас: «يا محروم زهدت في شعراتي وآثرت عليها الدنيا», — абурабила. Ва лъикӀлъиялса махӀрумлъарав, мун расаздаса вуссана ва дуниял тӀаса бищана абун. Дир расаздаса дуца тӀаса бищараб дуниял, дуе гьебги щвечӀилан ШапигӀ кӀалъаравила. ШагӀаратал кодоре росанщинахъе диде, дол расалха. Дур вац салатги битӀун лъикӀ вугин бицанила. БетӀергьанас гьелдалъун дуниял-ахираталда талихӀ эсие кьунилан ХӀабибас абунила. Кьижаралъуса махӀрум гьебсагӀат ворчӀанила, до кӀудияв вац. ВорчӀаравго вацасухъ вахъун жив аравила. Жиндир щибго жо гьечӀев чӀогояв лагъ гӀадин, досул муънаталда гъоркь даим хутӀаравила, дос хьихьунха. Бербалагьиялда гъоркь. Халид асхӀабасгицин жиндир тӀогърода жаниб ТӀагьаясул ботӀрол рас лъун букӀарабин буго. Гьелъул баркаталдалъун капуразукьа дир бо кидаго къунарилан гьес абиги бицана. Цогидал асхӀабазги баркаталъе букӀине батулел инсул расал цоцахъа рахъулаан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Расул хӀурмат гьабунги барака жиндир щолев, ШапигӀ нилъер вугелъул битӀизин гьесие салат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والحمد لله رب العالمين.